بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بچو، ہم پانی کے بارے میں سبق پڑھ، یہِ چھُ کلاس فورتھ، سبجیکٹ اردو، ٹاپک کیٛاہ سا چھِ أسۍ پران؟ پانی۔ یُس سا اَسہِ پانی، چوٗنٛکہِ راتھ اوترٕ پوٚر اَسہِ پانی، پانیُک یعنی سبق، لیسن پوٚر یہِ پانی کیٛاہ چھُ، یعنی واٹر کیٛاہ چھُ، یہِ کَتھ منٛز چھُ لگان، یہِ کَتھ کَتھ چیٖزَس چھُ لگان اَسہِ ضروٗرَتھ، یعنی أمِس أتھۍ پٮ۪ٹھ چھُ سٲرٕے زندگی ہُنٛد آغاز گژھان اَتی پٮ۪ٹھ، ترٛیشہِ پٮ۪ٹھٕے شروٗع۔ یعنی یہِ ترٛیش چھِ سانہِ صحتہٕ زِنٛدٕ روزنہٕ خٲطرٕ تہِ ضروٗری، چٮ۪نہٕ خٲطرٕ تہِ ضروٗری، کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ تہِ ضروٗری۔ لہذا چھِ أسۍ أتھۍ بارَس منٛز پَران، چوٗنٛکہِ راتھ پوٚر اَسہِ یُس یہِ روٗد کِتھ پٲٹھۍ چھُ پٮ۪وان، یعنی یِم چھِ کَران، یِم بَچہٕ کیٛاہ سا چھِ کَران پنٛنہِ ماجہِ سوال، یعنی موج ہسا چھِ دِوان اورٕ جواب یِمَن، یعنی روٗد کِتھ پٲٹھۍ چھُ؟ یہِ چھُ وَنان، "مٔمی، یُس یہِ آسمان پٮ۪ٹھ روٗد چھُ پٮ۪وان، یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھُ پٮ۪وان؟" یعنی چوٗنٛکہِ موج یِمَن سمجھاوان، یہِ ہسا چھُ بُخارَس منٛز تبدیٖل گژھان، پَتہٕ چھُ ہیوٚر کھسان آسمانَس کُن، تَتہِ سا چھُ وَسان پانی کے قطروں میں، یعنی تبدیل ہو کر بارش کی شکل میں زمین پر گرتے ہیں۔ لہذا اَز پَرو أسۍ بیٚیہِ أتھۍ بارَس منٛز، بارش کا پانی کہاں جاتا ہے؟ یُس یہِ روٗد چھُ، یہِ آب چھُ اَمیُک، یہِ کوٚت چھُ گژھان پَتہٕ؟ ماں، بارش کا پانی زمین کے، یعنی راجا چھُ کران سوال، راجا چھُ کران پننہِ ماجہِ سوال، بارش کا پانی کہاں جاتا ہے؟ ماں چھَس وَنان، بارش کا پانی زمین کے اندر جذب ہو جاتا ہے۔ ییٚلہِ یہِ روٗد چھُ پٮ۪وان، یہِ ہسا چھُ زٔمیٖنَس تَل جذب گژھان، یہِ ہسا چھُ شرٛپان، یعنی زٔمیٖنَس منٛز نَسا چھُنہٕ یہِ موجوٗد روزان کینٛہہ، یہِ ہسا چھُ زٔمیٖنَس تَل گژھان۔ بیٚیہِ کچھ ندی نالوں اور دریاؤں سے بہتے ہوئے سمندروں میں پہنچ جاتا ہے۔ کینٛہہ ہسا چھُ کۄلَن منٛز گژھان، کۄلَن منٛز پٮ۪وان روٗد، نالَن منٛز پٮ۪وان روٗد، دٔریاوَن منٛز پٮ۪وان روٗد۔ یُس یہِ لاسٹُک یہِ روٗد گژھان، یہِ آب گژھان، نَسا دٔریاوَن ہُنٛد، نالَن ہُنٛد، کۄلَن ہُنٛد آب، یہِ ہسا چھُ جمع گژھان۔ ییٚلہِ یہِ، چوٗنٛکہِ کۄل چھِ سَمان، یہِ چھُ بَنان نالہٕ، نالہٕ چھِ گژھان واریاہ جمع، یِم چھِ بَنان بٔڑۍ بٔڑۍ دٔریاو، دٔریاو چھُ ندی، یُس یہِ نالہٕ ہسا چھُ یِوان، نالہٕ ہسا چھُ گژھان دٔریاوَن منٛز یعنی چینج، پَتہٕ ہسا چھُ بَنان یہِ دٔریاو ہسا چھُ بَنان، یہِ ہسا چھُ گژھان آب لاسٹَس پٮ۪ٹھ سَمندَرَس منٛز، یعنی دریاؤں سے بہتے ہوئے سمندروں میں پہنچ جاتا ہے۔ تھوڑا پانی جھیلوں اور تالابوں میں جمع ہو جاتا ہے۔ کینٛہہ آب ہسا چھُ روزان سَرَن منٛز، بیٚیہِ تالابَن منٛز جمع۔ یعنی خوشبو، باہر برف کہاں جاتی ہے؟ وۄنۍ سُہ یہِ شیٖن اَسہِ چھُ پٮ۪وان زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ، ییٚلہِ یہِ سرد چھُ گژھان زیادٕ موسم، پَتہٕ چھُ پٮ۪وان یہِ شیٖن کِس شکلہِ منٛز یَتھ زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ، یُس یہِ وَنٛدَس منٛز اَکثر چھُ پٮ۪وان شیٖن، یہِ کوٚت چھُ گژھان؟ موج وۄسٕز برف سورج کی گرمی سے پگھل کر پانی کی شکل اختیار کرتی ہے۔ یُس یہِ برف یہِ پٮ۪وان چھُ زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ، زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ ہسا چھُ، ییٚلہِ آفتاب چھُ آسان، آفتاب چہِ یعنی گرمی سۭتۍ ہسا چھُ یہِ گژھان حل، پِگلان، تہٕ پتہٕ ہسا چھُ بنان اَتھ آب، جبکہ زیادہ تر برف جو اونچے اور ٹھنڈے پہاڑوں پر گرتی ہے۔ یُس یہِ زیادٕ پہن شیٖن ہسا چھُ پٮ۪وان سانٮ۪ن تھدٮ۪ن تھدٮ۪ن پہاڑن پٮ۪ٹھ تہٕ سارٮ۪ن تھدٮ۪ن، یعنی چوٹین پٮ۪ٹھ، تہٕ یہِ ہسا چھُ سالہا سال تک جمع رہتی ہے۔ اَتہِ ہسا چھُ ؤری ؤدِس، اَتہِ ہسا چھُ ؤریَس روزان یہِ جمع۔ اَتہِ نَسا چھُنہٕ تیوٗت گژھان اَتھ آفتاب سۭتۍ تہِ اثر کینٛہہ، تِکیٛازِ اَتہِ ہسا چھُ، یہِ ہسا چھُ یِم بڑٮ۪ن بڑٮ۪ن کوہن پٮ۪ٹھ نَسا شیٖن روزان ؤری کِس ؤریَس جمع۔ اس طرح گلیشیر وجود میں آتے ہیں۔ یِتھے پٲٹھۍ نَسا چھُ گلیشیر بنان۔ یعنی سُے ہسا چھُ یِوان گلیشیر وجوٗدس منٛز۔ یہ گلیشیر آہستہ آہستہ پگھل رہتے ہیں، اَتھ ہسا چھُ بوٚڑ اکھ کوہ بنان، شیٖنہٕ کوہ، یہِ ہسا چھُ گلیشیرس منٛز۔ پتہٕ ہسا چھُ وارٕ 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 یہِ پِگلان، اَتھ ہسا چھُ نیران اَسہِ آب، اور ان کا پانی ندی نالوں اور دریاؤں میں پانی کی مجموعی سطح کو قائم رکھتا ہے۔ یُس یہِ گلیشیر چھُ پِگلان، أتھۍ ہسا چھُ نیران اَسہِ یہِ پتہٕ آب۔ اگر اَسہِ سَگوَنُک آب آسہِ دیُن آسہِ پننٮ۪ن کھیتن، پننِس زٔمیٖنَس، یا مطلب یہِ ہسا چھُ پتہٕ اورٕ وَسان، یہِ ہسا یہِ پِگلان وارٕ وارٕ، پتہٕ چھُ گژھان اَمیُک آب کۄلَن منٛز، نالَن منٛز، دٔریاوَن منٛز، تہٕ اَمیُک ہسا چھُ سطح روزان قٲیِم۔